Air a-nis, nì gu cèilidh, a bhàrr a sin. Right, bha a h-uile duine, bha leth-bhochtach, na bochtach. Ò, seadh. Bha iad a' dol a-mach, dè an ràs mar sin. Dannsa, a-nis, chan eil iad a' dèanamh dannsa ach a-mach sa, aye. Ò, chan eil a h-uile sìon. I want a good cèilidh. Aye, tha mar sin. Chuala an aon rud. Bha mise thall even aig a' chìos aig a' bhùth, agus bha bùth ann, bha mi staigh ann, Peigi, a' Ghàidhlig a th' againn, chan eil mòran an seo. Chan eil. True this. I love my Gaelic. Eil fhios agad, an fhìrinn, mo mhàthair, mo sheanmhair, a h-uile duine, 's e Gàidhlig a bha iad a' bruidhinn. Ò, tha mi cinnteach gur e. Bha gu dearbh dealbhan dhen fheadhainn san uair sin. Dealbhan. Dealbhan. Pictures. Och, seadh, mi dàrna, 's e Gàidhlig aig a sin glè cheart. Seo an rùm a tha shìos an sin. Ò, tha mi a' tuigsinn, aha. Sin far an do rugadh mo mhàthair. Seadh. Agus sin far an do rugadh mo sheanmhair 's a h-uile duine. Seadh, tòrr dhen a' chìs mar a tha iad, nach e? Tòrr dhen sin a do rugadh iad air fad, o, sin far an do rugadh, aye. Seadh. Aye, sin far an do rugadh iad air fad. Agus thuirt cuideigin, an robh sìon fàgte do leabhar aig Camille, ris, Dorcha. Chan eil, chan eil mi a' smaoineachadh an aithnich, an aithnich. Well, sin, that's my great granny. Seadh, seadh. Yeah, that's where all my, that's where, I talk English now. No, but no, I might not tell it to Camille. Sin far an do rugadh mo shean-, well, mo sheanmhair. Sin far an do rugadh mo mhàthair. O, seadh. M' auntie, m' uncail. Seo Piaras. Piaras. Seo mise agus mo bhràthair a-muigh sa gharaids. Chan eil mo speuclairean an-diugh. Mise. Dè am facal a tha sin, an cuimhne a-nis. Dè bha, bha mise embarrassed gun robh mi a' smocadh, nach robh mise a' smocadh. Och. Mise fhèin a' toirt an smocadh, chì thu. Ach, aye. Ach tha mi an dòchas gun do chòrd, chan e. O, bha, bha e gasta, bha e gasta. O, bha, bha. Bha sibh ann an Rùm, an robh? Cha robh, cha robh riamh an sin. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil Gàidhlig an Rùm. Ach chan eil duine an-diugh a bhruidhneas, a' ruith, a' ruith. Sa thòca a-nis. Chan eil bruidhinn, ach chan eil iad. Aye. Ach mise is mi gu bheil iad embarrassed. O, an nàire orra. An nàire, an nàire, sin e. Ach an nàire seo, is aca na Gàidhlig. Ach chan eil iad seo a' bruidhinn. Seo a' bruidhinn. O, chan eil. O, chan eil. Well, is e an fhìrinn a th' agam, tha mise a' smaoineachadh gu bheil e uabhasach math a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig. Tha mi coma dè chanadh. Sin ceart. O, chan eil, chan eil. Cho toilichte gu bheil sibh an seo. Tha e dìreach nach eil smin, nach eil glic. Gu bheil thu air dol fada air ais na ceann tè. Tha mi cinnteach sa deamhan. An robh sìon aca anns na h-eileanan? Even mo mhàthair, mo sheanmhair, a h-uile duine, an robh sìon aca ach a' Ghàidhlig? O, cha robh, cha robh. Even a' chlann, a h-uile sìon. Tha mi toilichte gun deach iad a dh'iarraidh gu robh iad a' bruidhinn na Gàidhlig. 'S e Gàidhlig gasta a th' aca. Mise. O, blas a th' aca, tha, o, am blas a th' aca, tha bòidheach. O, tha, o, tha. O, tha. Mar sin. Aye. Tha mi dìreach a' cuimhneachadh mo mhàthair 's m' athair sa Ghàidhlig. An robh sìon? Well, chaidh mise dhan sgoil 's cha robh Beurla againn. Sa Ghàidhlig, b' fheudar dhuinne. Aig 5 bliadhna, 'S e. Is e mo dheagh-neach. Glè mhath, glè mhath, aha. Bha an stòbha fosgailte is an similear fosgailte. Sin na cait aig an taobh a-muigh an sin. Agus an uair sin, m' athair no mo mhàthair, agus mise ro Ghàidhlig. Nach robh aig Dia na sùil, na cluasan mòr, hasn't God big ears when he could hear what I said. Is it no big, is it no sweet, is it? An fhìrinn a th' agam, chan eil rudan nas. Is ann a' cur chloinne agam fhìn. Ach is mi an ceòl a tha e a' tachairt, ach a' bruidhinn. Tha e a' bruidhinn. Ach dè a' cheist, b' fheàrr leam gun do, well, mas e 's mi an ceòl a bhàsachadh a-mach an seo, bidh duine ga bruidhinn. Agus dè a bh' agaibh-se an seo, no an crodh agaibh-se, na caoraich, na? Crodh. Crodh, o, glè mhath. Crodh. Na cearcan, no cearcan agaibh? Bha. Bha. Bha, bha. Cearcan, crodh. Bha m' athair a' dèanamh, bhiodh a' chroit seo, am feur 's a h-uile sìon. O, seadh, seadh. Ach chan eil sìon mar seo. Chan eil. Chan eil an-diugh. Seadh. Bidh duine a-mach a h-uile h-oidhche is a' toirt a-staigh feur mar. Chan eil sìon mar sin a-nis. Leis agad na làmh 's a h-uile sìon a bh' againn. Nuair a bha sinn nar clann. Seadh, seadh. Nuair a bha. Sin a-nis. Nuair a bha sinn nar clann. Seadh, seadh. Cha robh sinn a-staigh, cha robh TV againn. O, cha robh, cha robh. Cha robh sìon againn. Cha robh. Gun deach air an sgoil, pìos jam no rudeigin, bha sinn a-muigh a' cluich. An-diugh, chan eil ach computers. O, aidh, 's ann mar sin. Dòchas nach eil fhios air a' chomputer. Aidh, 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 ga mise. Dòchas nach eil fhios air a' chomputer. Och, tha e gu math feumail. Chan eil mi a' cluich. Ach a' chlann an-diugh, chan eil iad. Bha sinn nar clann, bha sinn a-muigh a' cluich. 'S e, och, bha na h-ùine, agus cha robh fios aig m' athair no mo mhàthair cà robh mi. Sin a bha mise leis mo chlann, bha iad ag iarraidh gum faigheadh, bha sinn a' dèanamh, bha mi a' dèanamh tro a' ghearr a' chlann an-diugh, you know, sin na h-uile summer holidays. Tha mi a' dèanamh to the hills, McGregor, bha a' chlann. Bha e gu dearbh. To the hills, McGregor. Ach an fhìrinn agam a-nochd, chan fhaic mise duine a' cluich a-muigh an-diugh. Seadh. Aye. Cuideigin rounders na cuideigin is ball aige. No, chan eil sìon mar sin a-nis. A bheil gu leòr de Shasannaich an seo a-nis? No, a' dol a dh'fhaighinn na bucan. Dè bheil fhios agad? A-nis, do ghràin an fhìrinn. Agus minig a tha sàbhailte, seo, sa do bhental. Ò, glè cheart, a ghràidh, ò, glè cheart. Feumaidh tu laugh. Ò, aye. Ò, feumaidh tu, aye. Dè their iad, if you don't laugh, you'll cry. Sin agad mar a their iad, nach e? Aye. Well, yeah, I do it, that's